Nambegipa, ia ka·sinbegipa somaina dingtangmancha anga salgini Pako, Jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela, unan rasong mitelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Ia somaio re·mikkangna chingni janggi, ka·tong, gisik, bil jak, cholon bewalrangko, ska aro namnika, ia nokdangko, mondoliko, songsalko Jehovani jakon pakwata. Re·mikkangani Jehovan skang skang dilchina, ja·manchi salgini Paan rakkigipa ong·china. Ia somaio dingtangmancha anga salgini Pako, Jokatgipa Gitel Jisu Kristoko ia nokdangona, angni gisik ka·tongona rimchaksoa. Indake ia videoko nisoenggipa sakantikoba anga Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa, sakantina bang·bea patirang ong·china. Indake ia bon·kamani salna namgipa ia Isolni watatgimin kattarangko watatna dingtangmancha kan·dike Isolo bi·e ra·chengna. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalbegipa, ia somaini bakna lak lak salgi Apa nang·ko mitela. Je namgipa ia nang·ni watatgimin kattarangko a·gilsak gimikna watatna Sion. Jehovah nang·ni jakon pakwata, chingni skachi pangnaba re·bajawa, nang·ni ska aro namnikaosa. Ia a·gilsak gimikna nang·ni watatgimin kattarangko watatna, nang·ni bebeni gamchatgipa niamni kattarangko parakatna, aro namgipa nang·ni bebeona maikai pil·bae a·gilsak gimik nang·na kakket aro bebeo dangdike on·na aro nang·na rasongko on·na mitelna man·gen, dakchakpachina. Indake ia attamni bako je je kattarangko watatengachim, uan nang·ni watatanisa, nang·ni gisik bilsa ong·china. Pilakon Jehovani jako pakwate ia kattarangko watatna mitele bi·a. Amen. Indake namgipa, an·chingna Isolni ka·sae patianiara gamchatbegipa, an·chingna Isolni ka·saaniara ia niam kattan ong·a. Unigimin an·chingna ia niam kattako poraichina aro niam kattani ge·etanirangko ja·rikchina aro niamni sakkini skigimin kattarangko porae ma·sichina gita an·chingna mikrakataniko on·enga. An·chingna cover to cover porae nibo ine aganenga. Porae ia pilak ge·etanirangko, badia maidake Kristian nokdangko rikna nanga, mondoliko rikna nanga, songsalko rikna nanga aro an·chingna u·i ra·na nanga, iako an·chingna Baibel gimiko see on·aha. Unigimin iako an·ching porae ra·na aro skina nanga aro skigiparang kakket aro bebeo Isolni niam kattakosa skie an·ching parape·e on·na nanga. Maina ia a·gilsako dolgni gnang, matburing dolsa aro Isoloni dolsa ong·enga. Unigimin ia matburingni kattarangko tik tak parape·e on·na nanga aro tik tak badia maidakgipako matburingni agana, maidakgipako Isolni rasong bilni agana. Unigimin ia a·gilsakoara Isolni niam kattako manigija, dingtang Baibelni baherao bebe ra·na skigipa, Baibelni baherani niamko on·gipa ia kattarangko matburingni an·chingna Baibelo mesoka. Unigimin ia a·gilsako an·ching bebe ra·on salgiona janggi jokna ine bebe ra·enga. Indiba an·ching ia a·gilsako tol·e skigipa matburingni bilrang rim·gopako man·enga. Unigimin da·alo an·ching ia Parape·a odhai 13-ko maini gimin sesoaha iako an·ching poraiatna. Parape·a odhai 13-o indake seachim: Aro ua sagalni an·chengo chadengaha. Aro anga sagaloni ong·katbaenggipa matburingko nikaha, aro uo grong gong 10 aro sko dotsni aro uni grongrango kadisil ge·10 aro uni skorango kal·stapani bimungrang gnangchim. Aro angni nikgipa matburing matchapeng gitachim aro uni ja·arang mapilni gita aro uni ku·sik singhoni ku·sik gita aro ua drakon an·tangni bilko aro an·tangni singhasonko aro dal·gipa nokgipa ong·aniko una on·aha. Aro uni skorangoni dotsa sipile so·otgimin gitachim aro siani matako man·aha, aro a·gilsak gimik ua matburingni ja·man ja·man aiao inaha, aro ua matburingna nokgipa ong·aniko on·ahani gimin uamang ua drakonko olakkiaha, aro uamang indine ua matburingko olakkiaha. Sawa ia ua matburing gita aro sawa unbaksa dakrikna ama? Aro dal·nikanirangko aro kal·stapanirangko aganani ku·sikko una on·aha. Aro 42 jana ka·na una bil on·aha, aro ua Isolko kal·stapna aro uni bimungko aro uni dongchakaniko aro salgio donggiparangko kal·stapna ku·siktangko oaha. Aro rongtalgiparang baksa dakrikna aro uamangko amna una on·aha. Aro pilak ma·chongni aro manderangni aro ku·sikrangni aro jatrangni kosako nokgipa ong·na una on·aha. Aro a·a ong·chengantaltal so·otgimin Mes Bi·sani janggini ki·tapo bimung sea grigipa a·ao pilak donggiparang uko olakkigen. Saniba nachkol gnangode knachina, ine aganenga. Ia Parape·a odhai 13 pod 1-oni pod 9-ko matchote poraiataha. Indake an·ching iani gimin name dake an·chingara poraie ma·sie ra·na nanga. Maini gimin ia Parape·a odhai 13-o an·chingna skiprakaniko on·aha. Ia Parape·a odhai 13-o ian matburing ine agana. Matburingnara maina drakonsa bilko on·aha. Nokgipa ong·aniko una bilko on·aha. Uni gimin ia matburingara mai dakgipako matburing ine inachim? An·chingna Daniel odhai 2-o an·chingna Nebukadnezzarni jumang nikgipako an·chingna skie ra·na gita on·aha. Uan an·chingna songnok ge·bri, ian Nebukadnezzarni nikgipa jumangara songnok ge·bri ong·katgen, ine agana. Da·oba Daniel odhai 7-o Danielni nikgipa jumang nikgipara mangbri matburingko nikachim. Uan apsan songnokni rajani ong·kataniko mesoksuenga. Ia Danielni nikgiparangoni matburing mangbrini gimin an·ching poraie niode nikna man·gen. Iara rajarangni bilko mesoka. Mai dakgipa raja ia a·gilsako ga·jetachim. Ga·jete a·gilsako dokol ka·engachim. Ian brigipa songnokni bilakaniko, silgrak aro a·stini bilakaniko mesoka. Uara a·gilsako niamchi ga·jete donganiko mesoka. Mitamko silgrakni wagamchi cha·aha aro chikningaha aro mitamko ja·achi ga·jetaha ingipara ian da·o a·gilsako an·chingko ja·achi ga·jete dongenga. Maina ia matburingni bilsa, maina salgiona, Isolona bebe ra·e joknagnigipako uan matburingsa ga·jete dongengaha. Da·o Parape·a odhai 13-ko an·ching poraie nikna man·aha. Maina ia matburingara bilakgipa matburingko mesoka. Uni gimin ia matburingkosa a·gilsakara olakkienga. Maina ia matburing gita sawa ong·a, inesa matburingkosa olakkitokenga. Ua Isolona Jisunade sokdujaengjok ia da·alo a·gilsako olakkigiparangara. Uni giminsa an·chingko ia Parape·a odhai 13-ni nambalara mandeni nambalko mesoka, mandeni niam dakaniko. Mande jeko niam daka, mande jeko niam dake bebe ra·ata, uara 666 nambal ong·a, ine Isol parape·enga. Uni gimin, jeko Isol niam katta mandena janggi tanganio bebe ra·e dongchina on·aha, uara salgiona ong·a aro Isolni niam katta ong·ani gimin Isolko, Jisuko bebe ra·ani ong·a. Ia mandeni niam kattako bebe ra·aniara an·chingna mandekon, matburingkosa olakkiatenga ine an·chingna Parape·a odai 13-o mesoka. Indake ia bon·kamani salo da·alo ja 42-na kingking ga·belbelgenna. Isolni manderangko ia matburingara ga·belbelgenna. Ian Anti-Christ-ni re·baenggipa salrangko mesoksoenga. Sakoba rim·gitangani ong·ode rim·gitanggenna. Sakoba so·otani ong·ode so·otgenna. Sakoba ia rim·gitanganiona, so·otani ong·aona ong·genchimoba an·ching chakchikna nangana ine an·chingna iano mesoksoenga. Uni gimin, da·alo ia bon·kamgipa Anti-Christ-ni bilakgipa Isolni manderangko a·rikbeani sal re·baenga. Uni giminsa da·alo an·chingara Isolni katnape jokna on·gimin biap donga. Maina ia indakgipa a·rikani somaio Isolara an·tangni manderangna tarisoaha. Maina skango Jisu Kristoni atchina skang ma·gipa ia Josepna pagipana aganaha. Na·simang Ijipona katange, na·simang ia Ijipo dongbo ine aganaha. Indake Herodni sia ja·mano uko re·bapilchina on·aha. Indake da·alo bon·kamani saloba, maina ia Parape·a odai 12-o an·chingna do·reng dal·gipani gangpongko on·aha, jedakode ia a·gilsakni bobilrangni mikkangoni katange katnape jokchina gita. Ian an·chingna da·alo Zion Watata mondoliko badale on·enga. Jedakode duk man·giparang uno katnape jokchina ine an·chingna parape on·enga. Uni gimin da·alo ia a·gilsako kenbegnigipa dukni salrang ong·nasienga. Unon an·chingara ia Zion Watataona katnape jokpana gita an·ching joton ka·pana nanga. Maina iano bon·kamani salrango bilakbegipa dukni sal ong·nasienga. Uni giminsa da·alo anga na·simangna iako parakatenga. Maidake Isol kattako watatenga, uko an·chingna da·alo parakatenga, uko angaba watatskanasienga. Iako knasoe na·simangara an·tangtangko taribo, jedakode ia Isolni songona, Isolni an·chingna pattigimin Zion Watataona katnape Isolni jakni guare kaaniko man·e an·chingba jokpana man·gen. Indakgipa kenbegnigiparang a·gilsakni matburingni a·rikanirang ong·nasienga. Uni gimin da·alo an·ching sakantian simsakgipa ong·na, Baibilko poraina. Baibilo maidake seachim uko an·ching poraie skie ra·na. Ia da·alo bon·kamanio kam ka·na gnigipa ia Parape·a odai 13-o an·chingna ong·enga. Aro Parape·a odai 12 Isolni mondolide salko gangipa me·chik, ja·aoara jajong aro mukutara aski rong 12, ia Isolni mondoli Kristianrangna Isolni bebe ra·na on·gipa. Ia matburingde dingtangmancha iade Luciferonisa. Luciferha una matburingna bilko on·aha, nokgipa ong·aniko bilko on·aha. Indake ua ja 40-na kingking da·alo a·riken Isolni manderangko, Isolko kal·stapgen. Uni gimin uade Isolni bobil ong·a. Uni gimin ia mandeni niamara gimikan ia matburingni niamsa, Luciferni niamsa. Uni gimin an·chingara ianoni ong·kate an·ching jokna nanga. Indake Isolni watatgipa kattarang ia a·gilsakode matburing ine Romkon parape·engane. Ia Gitel Isol agana, ia a·gilsako ia Romni manderang ba Romrango kam ka·giparangan iako ma·sie ra·na nanggen. Maina ua mandeni niam ong·a. Maina ia Baibilni a·pal ong·a. Na·a ia Baibil gimikkoba poraie nibo, Isolni niam katta ong·ja uade. December 25-ni Jisuni atchiani ingipako maniatani, January bilsi gital ingipako maniatani, Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday ingipako maniatani, Rubibalko neng·takani sal dake maniatani, Sunibalko neng·takani sal dake maniatani. Unigimin da·alo iako parape·engjok. Unigimin ia Isoloni ong·jana uade. Maina iade matburingonisa ong·bahana. Maina maichi rim·gopaha, calendar-chi rim·gopjok. Jensalo Isolni calendar-ko, Hebrew calendar-ko galaha, unon Isolni niam gimikkon galtokjok. Ia watchangani alaniko manibo ingipaba bon·atjok. Pentikos antini alaniko manibo ingipaba bon·atjok. Tambuni alani ingipakoba bon·atjok, nibo dongjajok. Aro ja gital changsaoni changsaona, neng·takani sal saoni neng·takani sal gipinona angni mikkangona re·bae Isol angko olakkichina ingipakoba bon·atjok, dongjajok, nibo. Ian an·chingna gamchatgipa mohor aro chin ong·achim neng·takani salan. Indake da·alo Gregory calendar-ko dake uno niamko on·baskajok. Mai dake December 25-o Jisu Kristo atchiha manibo, January bilsi gital manibo, Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday manibo ine donbaskajok. Indake an·chingna namgipa Isolni niam kattako galtoke mandeni niam kattako maniataniara ia mandeni niamara 666 number ong·ana. Mandeni jeko niam dona uan 666 number ong·ane. Iano pangchakesa ia a·gilsako da·alo a·rikna sienga. Aro ia Antichrist-ni bilara maina iara Isolni bobil ong·a. Isolni niamko ga·belbela, Isolko manija, Isolni kosako chakata. Ia Parape·a odhai 13-ko sibo, Mes Bi·sani janggini ki·tapo bimung sea man·gijagipasa uko olakkigenna. Ia matburingko. Unigimin an·ching ian ia simsakbena nanga. Indake Gitel Isol agana a·gilsak niamo dingtangbaengaha, ine Gitel Jisu Jehova agana, nibo. A·gilsak niamko dingtangbae dakengahana. Dingtangbaenga ine aganenga. Unigimin Isolni niam kattako bebera·giparangko da·alo mai ong·na sienga, iako uiatsoengjok. Isolni niamoni dingtangbaengaha ine aganengjok. Unigimin da·alo an·chingara ia ja 42-na kingking ga·belbelgenna a·gilsako Isolni manderangko. Indake an·chingna mesoksoengjok. Unigimin ia Daniel odhai 12-koba angna on·jok. Ua kenbegni sal ong·enga. Ia somaion sigiminrangba chakatani ong·gen. Aro tange dongsogiparangba mikjapsano dingtangsano nagita dingtang dakatako man·e rimdoako man·gen. Uni giminsa an·ching jeko an·chingna Bible-o on·aha, uko an·ching tarie, namplate, simchake dongsona nanga. Gitel Isol agana, a·gilsakni papko watbo ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo a·gilsako maiko dake pap ka·enga. Pilak Isolni niamko manigijanio, niamko pe·anio, an·ching ia pap ong·enga aro marang ong·enga. Unigimin ia papko watjaode an·ching rongtalgipa ong·na man·jawa. Marang ong·e Isolni mikkango chadengna nanggen. Unon an·ching marang gnang salgio napangna man·jawa. Uni giminsa da·alo an·chingara a·gilsako papko wate, Isolona Jisuna katnape, an·ching namplate gisik pil·e tarie dongsona nanga, ine mesokenga. Gitel Isol agana, rongtalgipa gisik paroa, nang· baksa jringjrotna dongchina, ine Gitel Jisu Kristo agana, nibo angnade skangan paroani rongtalgipa gisikko watatahana. Indake angara Jisuni rasongosa re·baha, aro indaken nang·ona rongtalgipa paroani gisik bilangahane ine agana. Indake da·oba aganenga. Rongtalgipa gisik paroa, nang· baksa jringjrotna dongchina, ine aganenga. Da·alo angna parape·gipade gisik rongtalgipani bilsa. Maina ua sa·gresa Isolni kattako ra·bae angna on·skaenga, ukosa anga na·simangona watatskaenga. Indake an·ching iani gimin ma·sie ra·na man·gen, Niam Gitalni kattarangko poraie nitokode. Gitel Isol agana, ia a·gilsako matburing rim·gopaha ine Gitel Jehoba agana. Nibo, ian Jisuni agananggipa chu·sokaha. Angade Isolni bimungko ra·e na·simangna re·bahachim, indiba ra·chakja. Indiba mikkangchi angni bimungko ra·e na·simangna re·bagen, ukode na·simang a·gilsak gimik ra·chakgen. Iara matburingni re·bagnikosa Jisuara niksoachim. Matburingni an·tangni niamko dake an·tangko olakkiatanikosa niksoachim. Indiba ukode a·gilsak gimik da·o ra·chaktokaha. Sawa ia matburing gita ong·aha inemna uni niam kattako ja·riktokenga. Uara Lusifalkosa olakkiatengana, drakonkosa. Uni gimin da·alo an·ching Parape·a odhai 13-ko name poraemna study ka·e nichimbo, na·simang u·ina man·gen. Aro iako dongkamna on·ja, Parape·a odhai 18 pod 4 okamengasa. Ia Babilononi angni manderang uni ong·katbo, maina uni paprang salgi gita chu·e chimongako man·aha. Maina Isol uni toromi ong·gijanirangko gisik ra·aha ine aganenga. Maina uara uni daka kamara Isolna mitchiani ong·a aro Isolni niamko pe·a. Maina niamko dakjea, dakcholete bebe ra·atenga. Indake an·chingna ia Isolni niam kattako manigijaniara, manina skigijaniara, mande so·otgipa gitaba ong·ana. Se·el gita chiktongtonge cha·gipa gitaba ong·ana. Uni gimin an·ching Isolni niamko gale, mandeni niamko skiskaniara, bebe ra·ataniara an·chingna dal·gipa manderangko so·otani ong·a, manderangko brangatani ong·a, manderangko se·el gita chiktongtonge cha·ani gitaba ong·a. Ejikalni senamata odhai 20-ko an·chingna ia skianiko on·a. Uni gimin an·ching iako ma·sie ra·na nanga. Gitel Isol agana, salgiba na·an raja ong·gen, a·gilsakniba na·an raja ong·gen ine Gitel Jehoba agana. Nibo, an·chingan dilgipa, skigipan Isolni kamko ka·gipa, Jisuni kamko ka·gipara Jisuni Isolni kamal ong·a. Aro Jisuna Isolna dangdike on·gipa Lebirang ong·a. Uni gimin an·chingara mingsakoba Isolni niamko gale skina man·ja. Mingsakoba Isolni niamna on·dape skina man·ja. An·ching bebe ra·na skion, bebe ra·na parake on·on, Baibel an·chingna donga. Baibelni skigipa niam katta, katchinikgiparangni skigimin niam kattarang an·chingna chu·onga. Uni gimin Baibelni bahirako an·ching bebe ra·na skina nangja. Jekai Baibelni niam kattara an·chingna Baibelo Isolni segimin katta ong·a. Bahirani niam kattade uade Baibelo nappaja aro ukode Isol toja, chanja. Angna Parape·a odhai 11 pod 1-ko angna agane on·jok. Chakatbo, torom nokko tobo aro uno olakkigiparangko chanbo. A·palni sa·rakode tonabe, maina uko gipin jatrangna on·manaha. Nibo, a·palni niam jekon dongachim. Disembar 25-o Jisuni atchiani manibo ingipa ia a·palsa, Baibelo napja uade. Aro January bilsi gital manibo ingipa ia Baibelo napja, bahirasa. Aro Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday manibo ingipa ia Baibelo napja. Ia Baibelo an·chingna Jisuara watchangani alani 14-gipa salo mesni bolikosa, mesko rikbrange an·tangko boli on·skaa, mesni bolikosa. Uni gimin watchangani alaniko an·ching maniosa, Jisuni boli on·aniko an·chingara Jisuni sianiko chakatpilaniko maniani ong·gen. Indake an·chingara iako galaha, da·ode dakcholetisa, dakjisa, ian Jisuni siani chakatpilanini an·ching maniatenga. Ia ong·ja, watchangani bolikosa on·abede. Ijipo watchangani boliko on·gipako Israel manderangko ia chu·grongani salo watchangani alaniko manibo ine agana. Chu·grongani salosa an·ching iako tik-tak dakna man·a. Jisuni atchianiko manina gita an·ching tambuni alaniko an·chingara manina nanga. Unode na·simang Jisuni atchianiko manina nangchongmota ine nikode, tambuni alaniko manibo, unosa Jisuni atchianiko maniani ong·a. Ia tambuni alako manijaode Jisuni atchianiko maniani ong·ja. Ia tik-tak tarik donga. Jisuni atchiani tambuni alani chibongagipa Sabat salo Jisu atchia. Ukosa an·ching tambuni alaniko manina nanga. Indake tambuni alaniko manianira na·simangniming angniming jringjrotna chin ong·china. Na·simangni deritchurangna, dedrangna skibo ine Isol agana. Uko dingtangatna man·ja. Uni gimin an·ching Isolni niam kattaosa bebe ra·na nanga. Gitel Isol agana, Isolni ka·saako jitatna man·jawa. Maina Isol bilaka ine Gitel Jisu Kristo agana, nibo. Isolara a·gilsak salgisakni nokgipa ong·a, aro uan Isol ong·a, aro ua bilakgipa ong·a. Isolni niam kattako ba Isolko sawa jitatna man·gen, darangba jitatna man·genma? Maina uan miterangni Isol, a·gilsak dakgimin rugiminrangni Isol ong·a. Uni gimin Isolko pilakba jitatna man·jawana. Uni gimin Isolni niam kattakoba jitatna man·jawa, lengatna man·jawa ine ma·sibo. Uni gimin an·ching simsakbena, an·ching janggi jokna sike, pilakan bebe ra·giparang ong·a. Indiba an·chingko skangan tal·cha minokjok. Maina Rom a·gilsakko minokaha ine aganengane angnade. Da·ode mija agana, ia matburing a·gilsak gimikkon rim·gopaha ine agana. Maichi, ia kalendalchi, kalendalko dake iano niamko on·baha. Aro Isolba ia kalendalchisa niamko on·aha. Ia Hebru kalendalosa. Indaken Hebru kalendalko galaniara Isolni niam katta pilakkon galna ga·akaha. Indake da·alo dakjie dakcholete dongsuenga. Iara Isolni kosako bobilsa Lusifalde. Maina Isolni salgioni ga·pakatako man·gipa Lusifalsa. Uni gimin Romode da·o Lusifalosa bi·enga. Na·simang iako maiba emna nichimbo. Maina Lusifalosa bi·enga. Da·o a·gilsakode Isolko Jisuko bebe ra·ata dakenga. Uni gimin ia Romde namen an·chingko salgope a·gilsako donsuengjok. Iara Lusifalni bilsa, an·tangkosa olakkichina Lusifalba matburingna bilko on·aha. Ua drakonkosa olakkiatengana. Parape·a odai 13ko poraie nichimbo. Indake Gitel Isol agana, dongsipakon jokatgen, maina matburing rim·gopaha ine Jehovah agana. Nibo, ia a·gilsako dongsipakon jokataigenna. Maina ia a·gilsako matburing rim·goptokahana. Uni gimin nibo, maina bang·ako da·o jokatgen ine chanchina nangjaia bon·kamani salo. Maina Isolni bebegipa niam kattao manigiparangkosa jokatgen. Rom odai 2o an·chingna see on·engaba, ua niamgri pap dakgiparang niamgri gimagenna. Niamni ning·o donge niamko pe·giparangko niamchin bichal ka·genna. Niamkode knaaigiparang ong·ja, uko manigiparangko toromi ingen inesa agana. Uni gimin an·chingara niamgri da·o dongenga. Uni gimin an·ching niamni ge·etanirangko ja·rikna nanga, tarina nanga. Indake an·chingna da·alo maidake aganenga, Gitel Isol agana, mikrakbo, taribo, simsakbo, maina sal sepangaha, ine Jehovah agana, nibo. Mikrakbo, taribo, simsakbo jokna, maina da·alo Isolni sal sepangahana. Unigimin da·alo bang·gijagipa somai ong·a, da·alo ta·rake a·gilsakni bilrang re·baenga, aro Isolni somaiba ta·rake re·baenga. Maina badita a·gilsako mande bilakbee kam ka·paa, Isolba bilakbee kam ka·pagen. Indake maina a·gilsak baksa Isol baksa dakgrikani ong·engjok da·ode. Uni giminsa, da·alo ia a·gilsako Isolba an·tangni biljakko parape·na sikengjok. Unigimin an·ching simsakbena, tarina, aro an·ching namgipa ia a·gilsako Isolni niam kattako ja·rike an·chingara janggi jokpana. Aro Gitel Isol agana, ia Romko reject ka·aha, ine Gitel Jehovah agana. Nibo, ia Romni kamara maidakgipa kam ong·achim, an·ching chanchiate nina nanga. Ia Romkode reject ka·aha Isolde, maina ra·chakja. Uara an·tangkosa olakkiatenga, an·tangni niamkosa, an·tangni ge·etanirangkosa on·e bebe ra·atenga a·gilsakni manderangko, Isolni niam kattakode galskaenga. Sastrokode beben poraenga, sastroni gita skienga, Isolni niamko manibo, Isolni kattako ja·rikbo, ong·jaode jokjawa ine aganenga. Indiba Isolko bebe ra·ateba, Isolni niam kattakode important, Isolni niam kattakode galskajok. Badiako galjok, Isolni gamchatgipa mohor aro chinko galjok, Isolni neng·takani salkon galjok. Aro watchangani alaniko galjok, Pentikos antini alaniko galjok, aro tambuni alaniko galjok. Iako Jisuara an·tangni boli mamungkosa dingtangatanga. Indiba, ia wantigri pitani alanikode, wantigri pitako cha·e, Isolko mitelpilani, unara songko on·ani, una dangdike on·anikode Isol galangja, Jisu galangja, gimatangja. Unigimin ia niamde, mainigimin ia niamko manianiko Isol ar namnikja. Maina jagitalni salon matchu boli on·atengachim, mes boli on·atengachim, neng·takani salon mal gomji gomji olbaengachim, aro matchu an·chi chrip chrip Isolna dangdike on·engachim. Aro sasat so·engachim. Aro iandake Isolni neng·takani salko ba maniani salko rongtale manina nangako done. Maina ia Ijiponiko rimongkatbamitingo uamangara Molok mitekosa ra·bite ia neng·takani salo ba alani salo aro dingtang tang maniani salo done ra·bite bisongara olakkitoka. Uni giminsa iako jegalaha. Maina na·simangni alani cha·anirangko, neng·takani salrangko, jagital manianirangko anga mitchia, ine agana. Anga nina sikja, ine agana. Uni gimin Isolde, ia Isolni neng·takani salara rongtalgipa neng·takani sal ong·achim. Uko rongtalgija kam ka·atode, ba rongtalgija dangdike on·ode, ian Isolni mitchiani ong·a. Uni giminsa uko jegala. Rongtale manichina skiako ra·bo, inesa agana. Uni gimin, an·ching da·alo iako niamko galskae, dingtang niamko ra·gate bebe ra·ode iaba ong·skaja. Uni gimin, an·chingara da·alo Jisuni bolikosa on·skagen. Jisu maikai an·chingna tariangaha. Boliko an·tang boli on·chakanichi mes bolirangko bon·ataha. Uni gimin, gisikni boliko on·skagen, an·chingni be·enko rongtalatani, gisik ka·tongko rongtalatani, aro gisik ka·tong ka·saani gnang an·ching Isolna kusi ong·e, Isolna rasongko on·e mitele, an·ching bebe ra·anikosa miksonga uade. Uni gimin, pilakkon an·chingna Baibelo see on·manaha. Uko an·chingara ka·saachi ia mondoliko rikgenchimode, ka·saachi Isolna dangdike on·genchimode, bebe aro kakketo Isolna kene bame on·kange, an·chingara bebe ra·ode ian namgipa patiani ong·a, ine an·ching ma·sie ra·na sakantina. Ian Isolni patiani ong·china. Anga bi·a aro mol·mola.